Вот, младший победитель. Пожалуйста. И вот дальше борется сильно, постепенно. Сейчас чуть-чуть вниз. Вот. Бата, наашань бол даа, Бата. Бата. Эхинь ерээ. Меньше юм гү? Меньше. Эхинь бол. Вот. Ага, түргэн боло. Нааша харан гү. Зугаалайн нютаг һайхан даа, арюухан даа. Үбэлдөө санаар урилдахаар хадатай, гүбээтэй, хүнгэн атлетикэдэ дуратайшуулай дурандаа гүйхөөр тала дайдатай. Иимэһээл энэ нютаг урданһаа хойшо суута солото спортын мастернуудаар эли болонхой. 1963 ондо спортклуб «Зугаалай» байгуулагдаһан байна. Заншалта жэл бүри үнгэргэгдэдэг Базар Ринчиногой дурасхаалда зорюулһан барилдаашадай мүрысөөндэ Зугаалайн эдир барилдаашад хододоо түрүүшын һуури эзэлдэг. Мүнөөдэр энэ тренер, хүмүүжүүлэгшэ энэ һургуулида Бадмаев Базаржаб Бадмаевич, Москва хотодо гүрэнэй физкультурын институт дүүргэжэ ерээд, энэ һургуулида дүршэл шадабаряараа, тусгаар оролдолгоороо, эрмэлзэл суурханхай. Мүнөөдэр танай кадрнуудта хаража байнат, ёһотой Зугаалайн нютагай эдир барилдаашад. Гурбан ондо Москвада институт физкультура дүүргэжэ ерээд, физкультурын багшаар хүдэлжэ байһан. Округтомнай детскэ спортивна школын филиалнууд нээгдэжэ эхилээ һэн барилдаагаар. Тиигээд 77 ондо тренерээр, филиалай тренер боложо, барилдаанай онсо урангоо тэрэ мэргэжэлээр хүдэлжэ эхилээ һэм. Тэрэ сагһаа хойшо мүнөө болотор ото хүдэлнэб. Тиигээд табан мастер спорта СССР, нэгэ мастер, хоёр мастер спорта России болоһон хүбүүд шабинар байха. Тэдэн соо тон дээдэ зэргэдэ гараһан Түмэн Жаргалов, мүнөө барилдахаа болёо даа, Улаан-Үдэ хотодо байдаг, Володя Жалсараев. Тиихэдэ Баяр Жаргалов, Бэлигтэ Жаргалов гээд мастер спорта аха дүүнэр мүнөө Улаан-Үдэ хотодо байна. Буряад Республикын дээдэ түрүү һуурида гарадаг бэрхэ хүбүүд. Тиихэдэ мүнөө энэ барилдажа байһан хүүгэд 11-дэхиһээ доошо гээд лэ 2-дохи, 3-дахи классһаа гурбан бүлэг боложо таһардаг. Гээл тэдэ бүлэг бүлэгөөр. Мүнөө хоёрдохи тренер Абрамов Сэбэнжаб Тудуевич энэ хүдэлжэ байна. Энэ баһа өөрын хүүгэдтэй, группатай. Тиигээд мүнөө энэ округ соомнай барилдаан ехэ дээшээ гараһан, нютаг бүхэндэ барилдаан ехэ дэлгэрэнхэй бшуу даа. Тиигээд лэ мүнөө округой түрүү һуурида гарахын тула ехэ хүндэ, хүлһөө гаража, тиимэ болоһон. Тэрээнэй тула мүнөөл оролдоно гээшэбди, тиигээд лэ. Энэ суута округ соомнай барилдаанай ямар нютагууд байна гээшэб, һүүлэй үедэ шанга барилдаашадтай? Нютаг соомнай, округоймнай нютагууд соо гурбан районой нютаг бүхэндэл хуу һайн бэрхэ хүбүүд байна. Нютаг уушань, ну, Зүдхэли. Энэ манай мүнөөдэрэй сагаар округ соо тон шанга барилдаашадтай ямар нютагууд болоно гээшэб? Танай һанамжаар, өөрөө тренер хүн байна гээшэбта. Ну, Дулдаргын районһоо Зүдхэли, Алхана, Үзөөн гээд лэ нютагууд. Тиигээд Агын районда Шулуутай, Гүнэй, Һүдэнтэ байна. Тиихэдэ манай районда Сагаан-Уула, Хара-Шэбэр, Догой, Ушарбай, тиигээд лэ һайн хүбүүдтэй. Сагаан-Уулын мүнөө тон дээдэ шатамнай байна гээшэ ааб даа. Тэрэ Дамдинов Очир Россиин бүхэ тээшээ лэ бүдүүн зоноор түрүү һуурида гарадаг болоһон, международный классын мастер болоһон. Тиихэдэ Баатар Нимаев гэжэ баһа залуу хүбүүн гээд баһа дээшээ гаража байһан, мастер спорта, Россиин сборной юношоор, иимэ хүбүүд байна даа. Тиигээд энэ гурбан бүлэг болоно гэнэт. Тэрэнэй тон тобшоор ямар бүлэгүүд болоноб? Хэдытэй бүлэгүүдтнай хэды хүүгэд? Тиигээд энэ барилдаашадые, ямар үхибүүдые абана гээшэбта, конкурс болоно гү? А, тиимэ конкурс гэхэ юм байха юм даа тэрэ. Барилдаанда лэ дуратай хүүгэд, ябаха дуратай хүүгэд олон ааб даа. Тиигээд тэрэ барилдаанаймнай байдал, условия гэхэ юм хүндэшэг ааб даа тэрэ. Мүнөө олон хүүгэдые бэлдээд, өөдөө рүүгээ ябаха талада харгын мүнгэн, эдеэ хоол, байра байдал, тэрэмнай хуу хэлсээтэй болошоһон саг ха юм даа. Мүнгэн гээшэмнай хуу эли боди сагай эрхээр хашагдадаг гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ мүнөө энэ хүбүүд, залуу һүрэг ябаха дуратай болоһон, нэгэ дуратайшье, тиигээд мүнөө бүри нэгэ ушаргүй ябадаг болоно гэжэ һанагша тэрэ. Барилдаанда ябахада мүнөө бүхы телевизор юумэшье харахада лэ хуу спортсмен институтташье орохо, барихада, ну, ошоо ажабайдал, арми, сэрэгэй албанда ошоһон. Хүдөөшье ябахадань юм хэрэгтэй болоно гэжэ хуу ойлгодог болоһон. Юун гэжэ һананабта, энэ һүүлэй үедэ үхибүүд гээшэ ехэнхидээ гэртээ һуугаад телевизор хараад, ну, байдаг болошоһон гэжэ нэгэ хэлсээн бии гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ Зугаалай дээрэ тэрэ байдал үхибүүдые дайраа гээшэ гү, али үхибүүд һургуулиингаа хэшээлэй һүүлээр энэ спортзал яаража ерэнэ гү? Тэрэ хүүгэд спортзал, зал ябаха дуратайшье ябадаг гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө залнай хуу ремонт хэхээр болошоһон. Тэрэ хашагдана, мүнөө газаа хүйтэндэ нэгэ һандархай бүмбэгэтэй болоһон, футболшье наадана лэ даа мүнөө. Тэрэ стадион дээрэ хараа юм бэзэ, тэрэ саһан хуу хара шорой болоторынь наадаад лэ тэрэ. Хүүгэдөөр мүнөө тэрэ талаар хуу хашагдашаһан хүүгэд ха юм даа. Тэдэнэр оролдожо, дахуулаад ябаал һаа хуу хэхэ байна даа. Юундэ энэ танда, барилдаанда энэ бүлэг хүйтэндэ гэрһээ гаража, гэртээ телевизор хаража байхагүй, видик хаража байхагүй, боевик хаража байхагүй, эндэ ерээд байна гээшэбта? Хэмши, нэрээ хэлэ даа. Би Ринчинов Үтигэл, 10-дахида һурадаг. Юундэ барилдаанда дуратай гээшэбши? 10-дахияа дүүргээд, поступайхадам саашаа хэрэгтэй болоо. Армида ошоходом хэрэгтэй болоо. Саашандаа хэрэгтэй болоо. Саашандаа хэрэгтэй болоо. За, ши хэн гэжэ нэрэтэйбши? Жаргал. Юундэ барилдаанда дуратайбши, хэлэ даа. Барилдаан эрэ хүнэй наадан. И даже мужчина. Ага. Ты мужчина. Молодец. За. А ши юун гэжэ хэлэхэ байнабши? На, Чингис хаанай үедэ армиин тэрэ хүнүүдшни, яаха, солдадуудшни, морин дээрэ ябажа шадаха. Ага. Һуршан номоор буудажа шадаха, барилдажа шадаха. Ага. Чингис хаанай сэрэгшэд. Сэрэгшэд, ага. За. Тиижэ хэлэхэ юм бэшэ юм. А ши тиихэдэнь юундэ мүнөөдэр барилдажа һурахаа һанаабши? Но саашадаа хэрэгтэй болоно, хэрэгтэй болохо. Поступайха, яаха болохо. Ага. Тиигээд буряад хүн хадаа баһа Чингис хаанай сэрэгшэд шэнги болохо һанагши. На. Тиимэ. Тиигээд саашань үхибүүд хэлэгты даа, энэ барилдаанда ямар хүбүүд хэрэгтэй гээшэб, ямар юумэн хэрэгтэй бэ, хэлэгты даа. Юу? Сила. Сила. За, буряадаар юун бэ? Хүсэн. Хүсэн. Хэдыдэхи классайбши? Наймадахи Б. Наймадахи Б. Нэрээ хэлэ даа. Аюуров Бэлигтэ. За. Үшөө юун хэрэгтэй бэ? Храбрость. Храбрость. Буряадаар юун бэ? За. Үшөө юун хэрэгтэй бэ? Ловкость. Ловкость. Шуран байха хэрэгтэй. Шуран байха хэрэгтэй. А үшөө юун хэрэгтэй бэ? Резкий. Юм. За. Реально. За, ши хэлыштэ, хэлыштэ. Реакция. Реакция. За, буряадаар тэрэмнай юун гээшэб? На. Шуран. Шуран. А мэхэтэй байха хэрэгтэй гү? Хэрэгтэй. Барилдаашан хүндэ ухаан хэрэгтэй юм гү даа, али вообще? Юундэ ухаан хэрэгтэй бэ, хэлэгты даа. Приёмнашье хуу сээжэлдээд, хүлдэн тэрэнээ барилдахадаа хуу хаража яаха, мэдэжэ яаха ёһотой. Хаа, өөрын алдаха, яаха. А танай багшатнай, Базаржаб Бадмаевич, таанадые һургахадаа хараадаг гү, али ото таанадтай нялдажа байдаг гү, яадаг бэ? Хаяа хараадаг. Но, муугаар байгаа һаамнай хараадаг. Но, һайнаар һургадаг лэ даа, Базаржаб Бадмаевич. Һайнаар гэдэг юун гэжэ? Но, ходо тренировкамнай боложо байдаг. Тиигээд юм. Гэртээ шабааһаа түүжэ диилдэг гүт, тээ, тренировкын хажуугаар? Диилдэг. Диилдэг, аа. Эжы абадаа туһалдаг? Туһалдаг, аа. Басагадуудтай танцевалжа үрдидэг? Үгы. Үрдидэг. Үрдидэг? Үрдидэг. Тиигээд таанад холын городуудаар, энэ мүрысөөн юумэндэ ябаха дуратай гүт, хаанашье барилдаа һаа гэжэ һананабши, Жаргал? Америка. Америка. За, хаанашье? Америка. Юундэ Америка ошохо дуратай? Америка ошохо дуратай гүш? Үгы. Да, путь нашего чемпиона к победе был нелёгким. Можно сказать, был он трудным и тернистым. Были спады и взлёты, были минуты волнения, были слёзы радости и огорчения. Но в любой ситуации рядом всегда был и поддерживал первый его тренер, Бадмаев Базаржаб Бадмаевич. А сейчас слово предоставляем первому тренеру Базаржаб Бадмаевичу, кандидату в мастера спорта по вольной борьбе. Хүндэтэ нютагаайхид, нүхэд, түрэлшэд, багшанар, сэгнэжэ ябатан, сугтаа хүдэлдэг нүхэдүүдни, спортын ветеранууд, бултыетнай үшөө дахин бүхы сэдьхэлһээ амаршалхые зүбшөөгыт. Мүнөө сценэ дээрэ гаража, микрофон барижа дуугардаг лэ һаа бэзэ даа, тиигээд. Мүнөөдэр шүргэ бэлээр дуугаржа ехэ һайтай байна даа, тиигээд. Олимпиа ехээр баярлана гээшэ һаа бэзэ даа. Бүхэнэйдээ. Тиигээд мүнөө Бэлигтэдээ лэ үшөө бэеэ шанга барижа, орон нютагаа һанажа, саашаа дэлхэйн ехэ хибэс дээрэ ахын дээдэ сэнтэй алтан медальда хүртэхэ гээшэнь үнэхөө зүрхэнһөө, өөрынгөө гэр бүлэһөө, нүхэдһөө тиижэл юрөөхэ байнал даа. Тиигээд лэ саашадаа энхэ элүүр, һайн һайхан ябыш даа гэжэл